নমস্কার। জাস্ট নিউজ 24 প্রদীপ সিংহ ইউটিউব চ্যানেল। আজি 19শে জানুয়ারি শিলচরে সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশন নাঙে যে তানুর যৌথ উদ্যোগে বারো মহাসভার গ্রুপ আহানর যেহান অনিল রাজকুমার যৌথ সহায়তায় শিলচরে যেহান মিছিলহান অয় অটোনোমাস কাউন্সিলর ডিমান্ডলো, এহান ঐতিহাসিক আন্দোলন আহান মাতে পারতাম। দীর্ঘ 10 বছর ধরিয়া শিলচরর বুকত এসাদে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংগঠনর কোনো মিছিল না দেহেছি। এহান পয়লা দেখলাম, হ্যাঁ। তানুর যে সিস্টেমলো এবং যে সংস্থাহান নিয়াম দিন নাসে জনমসে, সংস্থাহানে আজি এ অল্প সময়ের ভিতরে সিদ্ধান্ত নিয়া, হাব্বি সংস্থার সমর্থন নিয়া, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর হাব্বির সমর্থন আছে নিয়া যে মিছিলহান করলা, এহান চানার মতো। এবং মিছিলর মারফতে যেহান ডিমান্ডহান দিলা অটোনোমাস কাউন্সিল আগর, এহান খুব গুরুত্বপূর্ণ এবং ইলেকশনর প্রাক মুহূর্তে এক, আমি মাতে পারিয়ার, ডাঙর স্টেপ আহান। সরকার কিহান করে, ওহান সময়ে মাততই, কিন্তু ডিমান্ড এহান কতটুক যুক্তিযুক্ত। আমি বিএমডিসিগো পাসি, কিন্তু ওগর কোনো এবাকা মূল্যহীন। আমি মূল্যহীন মাতে পারিয়ার, এবাকা পর্যন্ত ওগর কোনো কাম কাজ কিত্তাহান না দেহেছি এবং যেতা পাসি ওতা তানুর ভিতরে কারচুপিলো ভরাট হইয়া আছে। যদি অটোনোমাস আগো পেলে, স্বায়ত্তশাসন আগো পেলে, এহানো অনেক ফলপ্রসূ হইত। হুদ্দা আমারতাও নাগই, মণিপুরী ডেভেলপ অটোনোমাস কাউন্সিলর ডিমান্ড আহান শিলচরর বুকত বিরাটভাবে আয়োজন করেছিল, ওহানো চানার মতো আহান। আমি মণিপুরীর ভিতরে আক্তায় মণিপুরী অটোনোমাস কাউন্সিল করলা, আবার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সব অটোনোমাস কাউন্সিলর ডিমান্ড এহান বহুত পুরানা ডিমান্ড আহান। এহান গোপীদাসে বিরাটভাবে আয়োজন করেছিল দীর্ঘ 2021-এ বিরাটভাবে শিলচরর বুকত আন্দোলন করিয়া এহানর স্টেপ আকে নিয়া আগুই আনেছিলগা। কি বা কি কারণে ঠিক ইলেকশনর প্রাক মুহূর্তে তো বন্ধ হইলহান, ওর চাবিকাঠি না খুলি। তা আগুয়ানির পিছেদে তো বন্ধই আসে। ওহানাত্ত বারো বিগত দিনে নুয়া উৎসাহলো যে জেলা সৈনিক, ডিস্ট্রিক্ট শিলচরর যে সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশনে যেহান আয়োজন করলা, এহান চানার মতো। আমি আশা করিয়ার এই আন্দোলনহান হুদ্দা ডিসিগরাং মেমোরান্ডাম দিয়া সীমাবদ্ধ না থানি। এহানরে গ্রাসরুট লেভেল নিয়া সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশনর একমাত্র এঙ্গ না, যতদিন এহান না পাসি পর্যন্ত তানু যদি এহানরে আন্দোলন আরো খুব বৃহত্তর আকারে যদি নেনা পারতারা, ওহান হইলে হয়তো সার্থক হইতো। হুদ্দা ডিসির ইয়গত গিয়া সীমাবদ্ধ না থইয়া এহানরে আরাকখানি আগুয়ানি থক বা আগুয়াইতাই এসাদে চিন্তাধারা আহান তানুর ভিতরেও আহানি থক। তানু পয়লা আরম্ভ করলা মেমোরান্ডামলো। পিছেদে ধাপে ধাপে কতিহান দিতারাগা ওহান সময়ে মাততই আন্দোলনর ইয়লো। কিন্তু যে আন্দোলনহান করিয়া দেহুইলা পয়লা প্রদীপগো জ্বলি আন্দোলনর যেহান জ্বলিলা এহান চানার মতোহান। সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশন নিয়াম দিন নাসে জরমসে অর্গানাইজেশন। তানুর কাম কাজলো এবাকা আমার মানু বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ভিতরে এক ঐতিহাসিক সংস্থাহান অইয়া যারগা। মানু পুরানা অর্গানাইজেশনলো, কতি পুরানা অইল, 90 বছর, 93 বছর পুরানা সংগঠনলো না কাম না করে। ওই তো এটাই নুয়া সংগঠন আহানো যদি হুত্তুমে কাম করে, করিয়া সমাজর উন্নয়ন আনে বা সমাজর একত্রিতকরণ করানি পারে, ওহান হইলে ও সংস্থা ওহানর অ্যাকসেপ্টেন্স হাব্বিরাং থার। পুরানা অর্গানাইজেশন নাগই, আপাবপার অর্গানাইজেশন নাগই, কামলো পরিচয়। আজি সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশন ওহান তানু নিজর কামলো ওহান শিলচরর বুকত যেহান দেহুইলা ওহান উত্তম। আমি যত ন্যাশনাল পেপার বা আসামর যত প্রিন্ট মিডিয়া এবং মিডিয়া, হ্যাঁ, হাব্বিগিত এহান ফলাও করে নিকুলি। এহান বর্তমানে যুক্তিগত আন্দোলন আহান। এহানরে আমি যদি সাড়া দিয়া বিভিন্ন সংগঠন যে অন্তরেত্ত যদিও সমর্থন দিছিলা, কিন্তু অ্যাক্টিভভাবে কাম করলো তাই গোপীদাসর যেহান অর্গানাইজেশন ওতা ছাত্র সংগঠন খুব অ্যাক্টিভভাবে ভূমিকালো। বৃহত্তর বহুত দিন পিছেদে ছাত্র সংগঠন অ্যাক্টিভভাবে দেখলাম, গণসংগ্রাম করলা এবং অনিল রাজকুমারর সংগঠন খুব উঠিয়া পড়িয়া এহানর পিঠিত লাগেছে এবং তানুর সহায়তা এহান সাকসেসর পথে নিলাগা। এই আন্দোলন এহানরে আরো খুব বৃহত্তর আন্দোলন আশা করিয়ার আমি দেখতাম নাই। এবং যতদিন সরকারে না দেসে ততদিন আন্দোলন করতে হয়। তানুর এরে যে জিয়ে করে আমি হাব্বিগে ইন্ধন দিক এবং সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশনর এই চিন্তাধারারে এবং তানুরে সহায়তা করতে যে যে অর্গানাইজেশন পিঠিত লাগি আসি, তানুরেও মি ধন্যবাদ দৌরি এবং আজি তানুর সহায়তায় এসাদে আন্দোলনহান শিলচরর বুকত করিয়া দেখাইলা। আজি মি এ সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশনর কর্মকর্তা এবং যেতা সৈনিক যেতাতে অতদিন হুদ্দা ভারতর রক্ষা করিয়া আসিলা, আজি তানু নিজর জাতর রক্ষার্থে, অস্তিত্ব রক্ষার্থে, অটোনোমাসর যে ডিমান্ড আহান তুলিয়া ধরলা, এহানর কা তানুর হৃদয়র অন্তস্থলত মি ধন্যবাদ জানাউরি এবং তানুরে যে সহায়তা করতারা অর্গানাইজেশনরও মি থাকাত দৌরি। এহান মাতে মোর আজিকার পঞ্চমী, শ্রীপঞ্চমী দিনে মোর উৎসর্গ তানুর কা এই ভিডিও। ধন্যবাদ।